Dèyaq nø kàngpè Yesu shøq yà ngà we rvtø̀ svng dvdvm rǿnlv́m Krismas mvshǿl shǿn mvyǿe. Kà vgō nø dvbùlv́m Krismas lv̀ngcha wa we kà vgō íe. Krismas wa kà nø rvgaq tø̀m cv́ngzà wàngcè vsvng mvrà shìwvt í pumkéò nø tiqgóng køp mvrà dòngjøm vdóng vzøn vløp we shì we vsvng rì kaq chv́nglv́m dì daqì we Meshia Yesu Kristu í we Hoshana shøq yà ngà rvtø̀ svng Krismas rvtø̀ Krismas lv̀ngcha wa nø shǿn vdu tǿ vdu we íe. Wervtnø gvzà gwit we rvtø̀ tiqyaq í yà ngì Luka 2 tut 8 ciq kèní 9 ciq vyv̀ng roq we vsvng rì yaqdø̀ ngí roqò ke. Muqlàng dvzvr tiq gǿ Yesu shøq bǿà dang dvtá yà ngà weyaq nø Krismas í nø nǿng vrv̀m December gvzà zø̀ng vtvng rv̀ngtúng yaq í yà ngì. Gvzà zø̀ng nø gwit we í rvt kàngpè Yesu Kristu Meshia gø nìnà kung taq gvzà vdv̀nkéò nø dvgwitké yà ngò ni. Inìgø Meshia Yesu Kristu nø shoqmà wacè yøp we svng shø̀ngran yv́ngshìe. Yaqdø̀ng gø í nø rvmøt gø màvl gvzà shà nò yaq í nø dvbù nøt vdøm nø byo vtvng rvtø̀ íe. Yehowa gvray angcè pè rvgaq tø̀m svng weyaq taq dì yà ngì. Angkàngpè Yesu Kristu shøq yà ngà rvtø̀ angni angyaq svng dvdvmlv́m rvt pv̄ngtø̀m vsvng rì gvláshì nø vdè vl we chø̀mrì taq daqì chø̀mrì taq nø gvzà yv́ng vnvp dø ngø̀rngø̀r wa svmi nv̀mbv̄n dvchu ngò svmri hǿngrì gø ya nò gvzà yv́ng vnvp dø kwingkwing wa dvkwi ngò nø laplap wacè dvchu ngòe. Muqlàng kèní shór daqì we kurnip rì dø yv́ngshìe. Yesu shøq yà ngà we Yuda móng Betlehem weyaq taq wedø í yà ngì nàíe wa nø dvdvmshìe. Betlehem yaq svng mvyv̄mkéò dø shvnaq mò we Krismas rvtø̀ dvdv̀m rǿ nìe. Dèni kàngpè Yesu Kristu svng vtōshàì ká mì we vsvng cv́ngzà cèrì nøt mvcø̀n vdóng taq gø chutchv́ng kàngpè Yesu Kristu svng vdè tiq gǿ nø tiq gǿ nøt zèshøp taq vtōì nø shøqlv́m wàí shvrà zílv́m wàí wa nø dvshatne. Vrá Krismas angni taq Yesu Kristu svng tvnuò dvda mò nø kaq nò we Krismas gønpaq cèrì dvchu ngò shvbyoshì we gø nø pà wá íe, pà røt íe. Kàngpè Yesu svng vtōshàì we ká mì we tiqdang dvta nì we íe. Iwe jø̀ngjǿng vnvm vchvng gǿ nà nøt vdóngø nàto bǿà ma. Kristu nø ngà dvpvt Yehowa gvray yv́ng kèní gønpaq shvlá vtvng pè èngànge wa èkv́me ma. Vdèdè nøt svng røtshìlv́m cv́nbóy wàlv́m wèí wa nø dvshat mvyǿe. Angkàngpè iwe Yesu Kristu Meshia basha góng shvléshì poshì nø shøq daqà yaq taq nø gø̀mràng chø̀m nungwà chø̀m yv́ngø nìnà v́mpà v́mkung mvdv̀m kvláng pvlūò nø angmè Mari yv́ng vbá we cø̀mban raqwéí rvduq mò nø shøq yà ngà. Shoqmà wacè vyálshì yà ngì, nìnà kung taq vyálshì yøp vdu we nø øpkv́ng vsúyaqí Roma mònggàng øqmò nìlā í nø móng vsvng chø̀mgùng zvyín dvgòng zvyín tǿò rvtø̀ í yà ngì. Vdè nø vdè rvp v́lrà we vl yà ngì we dòngshøl tut yà ngà we vdè shøq yà ngà we rvgaq svng vtv́ng dvzv́r yà ngà. Weyaq taq nø mvnv́m yøprà mvchǿng høqshaq í yà ngì. Wedvgvp taq Mari nvng Yosep gø Nazaret kèní Yuda móng Betlehem angmaqò dòngshøl tut yà ngà we mvrìng svng tuq vdu yà ngì. Weyaq Yosep nvng Mari nø mvnv́m zaqlè yøplv́m rà màpvt nø nìnà chø̀m kok taq shøq yà ngà we Luka 2 tut 1 ciq kèní 38 ciq vdóngø mvtí mvni shø̀ nòe. Angkàngpè Yesu cv̀mré kaq nìnà shøng vngà yv́ng mvhø̀ mvhut í we nìnà v́mkung kvláng mvdv̀mø høkéò zǿngí mvnvtkéò nìgø angmè Marií vsù ngò púmò nø dvshá dvré v́l vdu yà ngì. Yalòng nø nøngmaqí Yesu svng vtoshálv́m nøngmaq rvt dvshàlv́m dvshá kv́mshì nø dì yà ngì we gvray ang jejú kaq dvdv̀m rǿnlv́m Krismas yaq Krismas rvtø̀ íe. Wervtnø nv̀mchvng nìe Vkàngpè Yesu shøq yà ngà we yalòng kaq svng jø̀ngjǿng nøt mvcø̀n vdòng kèní vtoshì nø dvbùlv́m weí wa nø dvshatké we èv́ng na ròe.